حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دویامن شاہ است حسین بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سر داد نداد دست در دستِ یزید، حقا کہ بنائے لا الٰہ است حسین۔ اے میانی جوان، میانی بائی، دپن شاہ تہِ چھُ حسین، بادشاہ تہِ چھُ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دین تہِ چھُ حسین، دین پناہ تہِ چھُ کُس؟ حسین۔ اگر حسین سۭتۍ ژٕ واقعی محبت کرکھ، صرف عاشوٗر کہِ دۄہ یوت نہ، بلکہ پوٗرٕ عمرِ۔ اگر ژٕ حسین سۭتۍ واقعی محبت کرکھ، یہ حسینن فرموو رضی اللہ عنہ، یہ حسین سٕنٛز تعلیٖم، تیٚلہِ چھُے دیٖن تہِ أتھی، تیٚلہِ چھُے دیٖن تہِ أتھی، تیٚلہِ چھے بادشاہی تہِ أتھی، تیٚلہِ چھُے ژےٚ مقام تہِ أتھی، تیٚلہِ چھُے ژےٚ وقار تہِ أتھی۔ مگر لفظ حسین سٕنٛز تربیت ییٚلہِ ژٕ رٹکھ، کیازِ أمِس چھِ تربیت کٔرمٕژ جناب محمد۔ أمِس چھِ تربیت دِژمٕژ چٲنۍ تہٕ میٲنۍ پیغمبرن جناب نبی لولاک حسین۔ اس لیے میانیو جوانو، میانیو بزرگو تہٕ میانیو دوستو، یہِ لڑٲے ٲس، یہِ اوس یزیدس اقتدارٕچ ہوس۔ مگر حسینس اوس نہٕ امہِ چیٖزُک کٕہٕنۍ تہِ طمع۔ تیٚلہِ نیرِ ہا نہٕ سُہ شُرِ تیُن بچہِ ہٮ۪تھ۔ ما نیرِ؟ أمِس کیٛاہ پتہ؟ تٔمِس ما چھِ پتہ؟ ییٚلہِ میدانِ کربلاہس کُن درٛاو، مدیٖنہٕ پٮ۪ٹھ مکہ کُن ووت، پتہٕ ییٚلہِ مکہ کُن سُہ کوٚرُن سفر کوٚت؟ کوفس کُن، عراقس کُن۔ أکِس جایہِ وٲتۍ، دوٚپنکھ، "میانیو یارو، یتھ کیٛاہ ونان؟" دوٚپنس، "یتھ حض ونان کربلا۔" یتھ چھِ ونان؟ حسین رضی اللہ عنہن فرمونکھ، "بس، ؤسِو پننیو گُریو پٮ۪ٹھ، لٲگِو کیٛاہ دِنۍ؟ ٹینٹ، خیمہٕ۔" حضرت کیٛازِ؟ دوٚپنکھ، "یِہوے چھےٚ سۄ جاے، یِہوے چھےٚ سۄ جاے، ییٚمہِ جایہِ ہٕنٛز نشاندہی کٔرمٕژ چھِ جناب محمد۔" اب اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے۔ گۄڈٕنیتھ ییٚلہِ وَتھ رُکٲو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ، سۄ رُکٲو حضرت حُر رضی اللہ عنہ۔ کٔمۍ؟ حضرت حُر۔ یہِ اوس تَمہِ ساتہٕ یزید سٕنٛدِس لشکرس، أمِس اوس 1000 لشکر سۭتۍ۔ کوتاہ؟ ییٚلہِ امام حسینس لوٚگ گیراو کرنہِ، 2 ماہ محرم الحرام چھُ اَمہِ دۄہ۔ کٔژِم؟ 2 ماہ محرم۔ ییٚمہِ دۄہ حُر رضی اللہ عنہ توٚت آو، أمۍ کوٚر گیراو حضرت امام حسین۔ امام حسینن دوٚپنس، "کیٛاہ دٔلیٖل؟" دوٚپنس، "نہ ہٮ۪کتھ بہٕ ژٕ برونٛٹھ ترٲوِتھ، نہ ہٮ۪کتھ بہٕ ژٕ پتھ ترٲوِتھ۔" یہِ ووٚتھُس واپس امام حسین، "کیٛازِ؟" دوٚپنس، "یزید کا یہی حکم ہے۔ یزید سُنٛد چھُ، ابن زیاد چھُ، بہٕ ہٮ۪کتھ نہٕ ژٕ نہ برونٛٹھ ترٲوِتھ نہ پتھ ترٲوِتھ۔" اتہِ آو بنٛد کرنہٕ امام حسین رضی اللہ عنہ۔ مگر حُر رضی اللہ عنہس چھنہٕ خبر۔ امام حسینن ہٲے أمِس خط۔ کیٛاہ ہٲینس؟ دوٚپنس، "اے حُر، دلیٖل، بہٕ آس یور بُلاونہٕ، نہ کہِ آس بہٕ پانہٕ۔" أمۍ تُلۍ خط، یِم ہٲیِن حضرت حُر رضی اللہ عنہ۔ حضرت حُر رضی اللہ عنہن ترٲے سرِ مبارک بۄن کُن۔ مگر کٔرِتھ ہیٚکہِ ہا نہٕ یہِ، کیازِ أمِس اوس 1000 لشکر سۭتۍ۔ أمۍ دوٚپ، اگر بہٕ ییٚمِس پٮ۪ٹھ مہربان گوس، شکایت واتہِ، بچنا مشکل تھا، بچنا مشکل تھا۔ مگر یہِ اوس وۄنۍ ژوٗرِ ژوٗرِ یِوان کرُن کٔمِس؟ امام حسینس سۭتۍ۔ نرمی کرن، زیادتی کرن نہٕ أمِس سۭتۍ، زیادتی کرن نہٕ أمِس سۭتۍ۔ دۄہ گٔے گُزران، دۄہ گٔے گُزران، ییٚلہِ گُزران گُزران دۄہ گٔے، منٛزٕ گوٚو کالا، آو ترٛیش تہِ وۄنۍ بنٛد کرنہٕ، منٛزٕ گوٚو کالا، یِمن آے وۄنۍ دھمکی تہِ دِنہٕ، منٛزٕ گوٚو کالا، یِمن آو وۄنۍ تمام چیٖز بایکاٹ کرنہٕ۔ امام چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ وُچھان پانس پٮ۪ٹھ کیٛاہ گژھان، سختی۔ امام چھُ اہلِ بیتِ اطہارن پٮ۪ٹھ وُچھان دۄہ کھۄتہٕ دۄہ گژھان ظلم۔ ییٚلہِ ووت 9 محرم الحرام، امامس باسیو نہ وۄنۍ ہیٚکہِ نہٕ ییٚمہِ جنگہٕ ورٲے کانٛہہ اعلان، کانٛہہ چیٖزٕے گٔژھِتھ۔ یتھ چھُ اکُے حل، سُہ گوٚو کیٛاہ؟ جنگ۔ امہِ بغٲر چھُنہٕ یتھ کٕہٕنۍ تہِ سلوشن۔ ییٚلہِ 9 محرم الحرام آو، امام حسینن کٔرۍ سٲری پنٕنۍ اہلِ بیت جمع۔ یِم 72 یار أنِن، یِم أنِن جمع کٔرِتھ أکسٕے خٲمس منٛز۔ ییٚلہِ شامس بیٖٹھۍ، امام حسین کھوٚت تھزِ جایہِ پٮ۪ٹھ تہٕ لوگُن یِمن کیٛاہ کرُن؟ یِمن 72 یارن۔ اتھ منٛز چھِ بُزرگ، اتھ منٛز چھِ بچہِ، اتھ منٛز چھِ خواتین، اتھ منٛز چھِ جوان، اتھ منٛز چھِ تمام۔ اللہ اکبر۔ یِم أنِن بُلٲوِتھ۔ امام حسین ووٚتھُکھ، دوٚپنکھ، ہو میانیو یارو، نبی سٕنٛدیو غلامو، ییٚتہِ گٔے دۄہ کھۄتہٕ دۄہ ہیٚژٕن وۄنۍ ظُلم گژھُن، دۄہ کھۄتہٕ دۄہ ہیٚژٕن اَسہِ پٮ۪ٹھ زیادتی گژھٕنۍ۔ چھُنا صلاح، یِمن چھِ لڑٲے مےٚ سۭتۍ، مےٚ توٚر فِکری، یِمن چھِ زیادتی مےٚ سۭتۍ، لڑٲے مےٚ سۭتۍ، مگر تُہۍ چھِو بے گۄناہ یتھ منٛز۔ تُہۍ کٔرِو کٲم، تُہۍ نیٖرِو مدینہ واپس۔ تُہۍ نیٖرِو۔ چھُ یِمن واریاہس کالس یہِ نصیحت کران، یہِ واز پران امام حسین رضی اللہ عنہ، مگر اتہِ چھُنہٕ نیرنہٕ خٲطرٕ کانٛہہ تیارٕے۔ امام حسینس باسیو ظٲہرا چھُ یِمن شرم یِوان، ظٲہرا چھُ یِمن شرم یِوان، حیا یِوان، یِم ما نیرہن، مگر یِم چھِ دپان نیرو کِتھ پٲٹھۍ؟ اتہِ اوس ژونٛگ دزوُن، أمۍ کوٚر یہِ ژونٛگ ژھٮ۪تہٕ امام حسینن۔ دوٚپنکھ، اگر تۄہہِ نیرُن چھُو، نیٖرِو، بہٕ کرو ژونٛگ ژھٮ۪تہٕ، تاکہِ تۄہہِ گٔژھ نہٕ شرمندگی گژھٕنۍ، تۄہہِ گٔژھ نہٕ شرم یِنۍ کینٛہہ۔ امام حسینن ییٚلہِ ژونٛگ کوٚر ژھٮ۪تہٕ، چراغا گوٚو ژھٮ۪تہٕ گوٚو، روشنی گٔے ژھٮ۪تہٕ، خٲمس منٛز گٔے انہِ گٹہٕ۔ اللہ، منٛز گوٚو واریاہ کال۔ امام حسینن زول بیٚیہِ یہِ ژونٛگ، دوٚپُن، وٕچھا بہٕ کُس کُس چھُ ییٚتہِ درٛامُت۔ أمِس باسیو ظٲہرِ آسن سٲری درٛامٕتۍ۔ اللہ، مگر ییٚلہِ ژونٛگ زولُکھ، یُس ییٚتٮ۪تھ بِہِتھ اوس، سُہ اوس تٔتی بِہِتھ۔ نیرنُک چھُنہٕ کانٛہہ ہٮ۪وان کیٛاہ؟ ناوٕے۔ بیٚیہِ لوگ امامن یِمن واز پرُن۔ دوٚپنکھ، لڑٲے چھِ یِمن مےٚ سۭتۍ، یِمن بچن کیٛاہ خطا، یِمن کُس قصوٗر، یِمن کُس خطا؟ تُہۍ نیٖوُکھ یِم پنٕنۍ بچہِ، تُہۍ نیٖوُکھ یِم پنٕنۍ اولاد۔ بیٚیہِ کوٚرُن چراغ ژھٮ۪تہٕ، ژونٛگ کوٚرُن ژھٮ۪تہٕ، منٛز گوٚو کالا، بیٚیہِ زولُن، یُس ییٚتٮ۪تھ اوس سُہ چھُ تٔتی پڑا۔ ترٛیٚیمہِ لٹہِ ییٚلہِ ژونٛگ ژھٮ۪تہٕ کوٚرُن، وۄنۍ ییٚلہِ بیٚیہِ زولُن، اتہِ گوٚو یار اکھ کھڑا امام حسینس رضی اللہ عنہ، دپان، اے حسین، اگر صبح تک آپ ایسے ہی چراغ بجھاتے رہے، جلاتے رہے، لیکن اب اپنی جگہوں سے نہیں ہٹنے والے۔ أسۍ کیٛاہ روے ہٮ۪تھ گژھو در خدمتِ جنابِ محمد؟ أسۍ کیٛاہ ہٮ۪تھ گژھو کائنات کِس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلامس نِش؟ اَسہِ ما دَپہِ تاجدار علیہ السلام، تۄہہِ کَتھ ترٛووُن میون حسین کربلٕکِس مٲدانس منٛز تنہا؟ تُہۍ آیوا واپس تَمہِ کربلٕکہِ مٲدانہٕ پٮ۪ٹھ؟ یہِ ووٚتھُس امام حسین، ووٚتھُکھ واپس، دوٚپنَکھ، اے میانیو یارو، اہلِ بیتِ اطہارو، وَلہٕ بہٕ وَنہٕ قیامت کہِ دۄہ پانے تاجدارس۔ دوٚپُن، میانہِ نبی، یِمن حض دیُتُے مےٚ اجازت۔ یِم حض ٲسی مےٚ یِتھے پٲٹھۍ تُلمٕتۍ تتہِ۔ مےٚ نہ حض اوسُے نہٕ خیال یِم کرن اَسہِ تریش بند۔ بہٕ نہ دِمہٕ نہٕ تۄہہِ پٮ۪ٹھ کھسنہٕ کینٛہہ۔ یِم ؤتھِس واپس، حسین، أسۍ مرو تہِ ژےٚ سۭتۍ، بچو تہِ ژےٚ سۭتۍ۔ ہم یہاں سے آپ کو اکیلا چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ غلامانِ مصطفیٰ جان دینے سے نہیں ڈرتے، یہ سر رہ جائے یا کٹ جائے، کوئی پرواہ نہیں کرتے۔ محمد محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں، حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں۔ محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں، حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں۔ جو بچپن میں نانا سے وعدہ کیا تھا، جو بچپن میں نانا سے وعدہ کیا تھا، اسے کربلا میں نبھانے چلے ہیں، اسے کربلا میں نبھانے چلے ہیں۔ ملے گا نہ تاریخ میں ایسا غازی، کہاں ملے؟ ملے گا نہ تاریخ میں ایسا غازی، لگا دے جو اولاد کی جان کی بازی، لگا دے جو اولاد کی جان کی بازی، دکھائے کوئی ان کے جیسا نمازی، دکھائے جو کو دکھائے کوئی ان کے جیسا نمازی، جو سجدے میں گردن کٹانے چلے ہیں، جو سجدے میں گردن کٹانے چلے ہیں، جو سجدے میں گردن کٹانے چلے ہیں۔ محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں، محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں۔ حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں، حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں۔ بڑے ناز سے جن کو پالا نبی نے، بڑے ناز سے جن کو پالا نبی نے، جنہیں رکھا پلکوں پہ مولا علی نے، جنہیں رکھا پلکوں پہ مولا علی نے، جنہیں فاطمہ بی نے جھولا جھولایا، جنہیں فاطمہ بی نے جھولا جھولایا، جنہیں فاطمہ بی نے جھولا جھولایا، وہی تیر سینے پہ کھانے چلے ہیں، وہی تیر سینے پہ کھانے چلے ہیں، وہی تیر سینے پہ کھانے چلے ہیں۔ محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں، محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں۔ حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں۔ جو بچپن میں نانا سے وعدہ کیا تھا، جو بچپن میں نانا سے وعدہ کیا تھا، اسے کربلا میں نبھانے چلے ہیں، اسے کربلا میں نبھانے چلے ہیں۔ یہی کہہ کہ اکبر کی تلوار چمکی، یہی کہہ کہ اکبر کی تلوار چمکی، ادھر آ ستمگر، ادھر آ ستمگر، کہ کیا ادھر آ ستمگر دیتا ہے دھمکی، ادھر آ ستمگر کیا دیتا ہے دھمکی۔ جو اکبر نشانی ہے شاہ امم کی، جو اکبر نشانی ہے شاہ امم کی، علی کا وہ تیور دکھانے چلے ہیں، علی کا وہ تیور دکھانے چلے ہیں۔ محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں، محمد پہ سب کچھ لٹانے چلے ہیں۔ حسین آج سر کو کٹانے چلے ہیں۔ حسین میدانِ کربلاہس منٛز یِمن یارن ونان، تُہۍ نیٖرِو، مگر اتہِ نہٕ نیران۔ 9 محرم، راتس کران کٔمۍ سٕنٛز عبادت؟ اہلِ بیتِ اطہار چھِ راتس کران رب سٕنٛز عبادت، مگر یزیدی لشکر چھُ راتس کران شیطان سٕنٛز۔ کیٛاہ؟ ہُم کران عبادت خداے سٕنٛز، نیبر کِنۍ چٮ۪وان یزیدی لشکر شراب۔ یِم مناوان خوشی، یِم دپان اسہِ پھسیو امام حسین، وۄنۍ تراوہون نہٕ، وۄنۍ تراوہون نہٕ۔ مگر حسین رضی اللہ عنہ چھُ قٲیِم تہٕ دٲیِم پننِس قولس پٮ۪ٹھ۔ أمِس آیہِ وننہٕ، حسین، ژٕ کر بیعت یزیدس سۭتۍ، أسۍ تراوون چون سورُے قبیلہٕ یلہٕ، عیال یلہٕ۔ حسین ووٚن، "کبھی نہیں، میں شرابی کے ہاتھ میں اپنا دستِ پاک نہیں دے سکتا۔" یہِ سودا گژھِ؟ اتھ پٮ۪ٹھ کمپرومائز گژھِ؟ حسین تہِ روز لڑنہٕ خٲطرٕ تیار۔ حُر، یُس کٔمۍ سٕنٛدِ طرفہٕ اوس لڑان؟ یزید سٕنٛدِ طرفہٕ۔ مگر یام جنگ سٹارٹ گوٚو، اتہِ آو کرٛہُن لباسا لٲگِتھ، کرٛہِنۍ پٹا لٲگِتھ۔ اللہ اکبر۔ اتہِ ییٚلہِ برونٛٹھ کُن ووت، أمۍ وول پنُن پردٕ بۄن، دوٚپنس، "کیٛاہ دٔلیٖل؟" دوٚپنس، "حضرت، میں حُر ہوں۔" امام حسینس ووٚنُن، "بہٕ کُس چھُس؟" دوٚپنس، "حُر چھُس۔" دوٚپنس، "کیوں آیا؟" دوٚپنس، "میں نے یزیدی لشکر کو چھوڑ دیا، حسین کا لشکر اختیار کر دیا۔" اوٚتام اوس حضرت حُر پہلا شخص، راستہ رکانے والا حضرت امام حسین کو حُر تھا، لیکن حُر نے شیطانی لباس کو چھوڑ دیا۔ اب امام حسین کے صف میں کھڑے ہو گئے۔ از چھُنہٕ ممبر شریفس پٮ۪ٹھ یِوان ژھوٚرُے حُر وننہٕ کینٛہہ۔ از چھُ یِوان وننہٕ حضرت حُر۔ کیٛاہ یِوان وننہٕ؟ حضرت حُر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کیٛاہ دٔلیٖل؟ دپان أمۍ تروو یزیدی سُنٛد لشکر، یہِ گوٚو شٲمِل حضرت امام حسین سٕنٛدِس لشکرس منٛز۔ ییٚلہِ اتہِ شٲمِل گوٚو، دوٚپُن، "حسین، مےٚ دِ اجازت، مےٚ دِ اجازت۔" دوٚپنس، "کمہِ چیٖزٕ خٲطرٕ؟" دوٚپنس، "پہلا جنگ میں کروں گا، گۄڈٕنیُک تیٖر لایہِ بہٕ۔" حسینن ییٚلہِ جذبہٕ وُچھ، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حسین کے جذبے بڑھنے لگے۔ اتہِ اوس حضرت وہب بن کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ییٚمِس صرف 18 دۄہ ٲسۍ گٔمٕتۍ خانٛدر کٔرمٕتِس۔ یہِ آو، دپان، "اے امام، مےٚ دِ اجازت، مےٚ چھِ 18 دۄہ گٔمٕتۍ خانٛدر کٔرمٕتِس۔ کانٛہہ نہٕ پرواے۔ اے میانہِ جوانا، ییٚتہِ چھِ رٮ۪تہٕ وادن نکاح کٔرمٕتِس آسان گٔمٕتِس۔ اَسہِ چھِنہٕ رٮ۪تہٕ وادن ژلان پتہٕ کیٛاہ فنکشن، اَسہِ چھُنہٕ چکرٕے ژلان۔ کیٛاہ سا، مےٚ کوٚر نوٚوُے نوٚوُے خانٛدر۔ ژٕ وٕچھ أمِس نبی سٕنٛدِس غلامس۔ أمۍ ییٚلہِ وٕچھ، دوٚپُن، "دیٖنس چھِ، اسلامس چھِ ضروٗرت جوانن ہٕنٛز۔" یہِ گوٚو 18 دۄہن ہُنٛد خانٛدر کوٚرمُت میون جوان۔ یہِ آو حضرت امام حسین سٕنٛدِس دربارس منٛز، "حضرت، مےٚ دِ اجازت، بہٕ نیرٕ لڑنہِ۔" اللہ۔ یکے بعد دیگرے ییٚلہِ جنگُک سٹارٹ گوٚو، جنگ ییٚلہِ جٲری لوٚگ، جنگ ییٚلہِ لوٚگ گژھنہِ، اتہِ چھِ یکے بعد دیگرے سٲری گژھان کیٛاہ؟ چھِنہ گژھان؟ اورٕ چھُ ساسن منٛز لشکر، یورٕ چھُ 72 یار، اتھ منٛز چھِ کمزور تہِ، اتھ منٛز چھِ بچہِ، اتھ منٛز چھِ خواتیٖن، یِم کوتاہ پوشن کمن؟ ساسہٕ وٕدٮ۪ن، مگر یہِ چھُنہ امتحان۔ کٔمِس؟ حضرت، ہُہ چھُ امتحان حضرت ابراہیم علیٰ نبینا علیہ الصلوۃ، چھُنہ؟ تٔمِس آو وننہٕ، ابراہیم علیہ، رب چھُے دپان، میانہِ وتہِ منٛز کر ٹوٹھ چیٖز قربان۔ یہِ درٛاو، یہِ گوٚو حضرت اسماعیل علیٰ نبینا علیہ السلامس، میانہِ گوٚبرا، مےٚ وٕچھ خواب۔ دوٚپنس، میانہِ مالیا، کیٛاہ خواب وٕچھُتھ؟ إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى۔ اے میانہِ گوٚبرا، مےٚ وٕچھ خواب، بہٕ چھُس ذبح کران، چٲنۍ کیٛاہ راے؟ نیٚچوٗ ووٚتھُس، دوٚپُن، میانہِ بابا، ییٚلہِ ژےٚ خواب وٕچھُتھ، وَلہٕ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين۔ اسماعیل ووٚتھُس، بابا، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے، ژٕ کر تی ییٚمیُک ژےٚ حُکُم دیُتُے پروردگارن۔ ژٕ وٕچھان پنُن نیٚچوٗ عنقریب صبر کرن والٮ۪ن منٛز۔ ابراہیم درٛاو ذبح کرنہِ پننِس بچس۔ اسماعیل چھُ پکان، ابراہیم چھُ پکان۔ عرشٕکۍ ملک گٔے پروردگارس، مولا رُکاوُن حضرت اسماعیل، رُکاوُن حضرت ابراہیم۔ یہِ حض درٛاوٕے پٔزۍ پٲٹھۍ ذبح کرنہِ ابراہیم اسماعیل علیٰ نبی علیہ السلامس۔ ییٚلہِ پتھر ترٛووُن، اسماعیل ووٚتھُس، دوٚپنس، بابا، ییٚلہِ مےٚ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ ترٛاوکھ، میون کلہٕ تھٲوِزِ بۄن کُن۔ دوٚپنس، گوٚبرا، کیٛازِ؟ دوٚپنس، اگر ژےٚ ہیوٚر کُن تھوٚوُتھ، خبر ژےٚ ما پیٚیی میٲنِس معصوم رویس کُن نظر تہٕ ژےٚ ما یی عار، انصاف ما یی میانہِ بابا؟ اتہِ دوٚپنس، گوٚبرا، ولہٕ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ ییٚلہِ بۄن کُن تھوٚوُن سرِ مبارک اسماعیلس، شراکھ أنِن تہٕ یہِ لٲگِن حضرت حلقِ نازس۔ ابراہیم اسماعیل علیٰ نبینا علیہ السلامس پرن بسم اللہ۔ مگر اتہِ نہٕ شراکھ ذبح کران کینٛہہ۔ اللہ اللہ، ابراہیم ووٚتھ شراکہِ، کیٛاہ دلیل؟ میٲنِس اسماعیل سٕنٛز گردن چھا ییٖژ خطرناک کہِ ژٕ چھکھ نہٕ أمِس پوران کینٛہہ؟ اورٕ گٔیس آواز، دوٚپنس، اے ابراہیم، ژٕ چھام اکہِ لٹہِ ونان بسم اللہ، اللہ اکبر، مگر رب چھُم دپان دُسَتہِ لٹہِ یُتھ نہٕ میٲنِس اسماعیلس خش گژھِ۔ ییٚلہِ اللہ تعالیٰ ہس توٚگ بچاوُن حضرت اسماعیل علیٰ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام امہِ شراکہِ تل، ییٚمہِ شراکہِ ہٕنٛز کٲم چھِ کیٛاہ کرٕنۍ؟ ربس توٚگ نا قانون بدلاوُن؟ ربن دوٚپ، شراکہِ چٲنۍ کٲم چھِ خش کرُن، مگر از بدلاو پنُن۔ از چھُنہٕ چٲنۍ کٲم خش کرُن، از چھِ چٲنۍ کٲم بچاوٕنۍ۔ کیٛاہ میدان کربلس منٛز تگیا نا پروردگارس؟ امام حسین بچاوُن تگیاس نا؟ سُے قادر مطلق چھُ، سُے پروردگار چھُ، سُے رب العالمین چھُ۔ سُہ تگیا تٔمِس، تگیا نا یزیدی لشکرس تلُک پٮ۪ٹھ کرُن؟ تگیاس؟ امام حسینس تگیا نا دعا کرُن اورٕ جنت منٛز تریش انناوٕنۍ؟ تگیاس؟ مگر تٔمِس چھِ پتہ، یہِ چھُ امتحان۔ تٔمِس چھِ پتہ، یہِ چھُ مےٚ فرمومُت جناب محمد رسول اللہ۔ تٔمِس چھِ پتہ، میٲنۍ بٕڈِ ببن چھُ میانہِ خٲطرٕ امہِ خٲطرٕ دعا کوٚرمُت۔ امام چھُ ودان، یہِ چھُ وٕچھان أکِس أکِس گژھان شہیٖد، یہِ چھُ یِمن انان تہٕ جمع کران، خۭمس کُن اژان تہٕ سرِ مبارک بۄن کُن تراوان۔ اتہِ آو حضرت قاسم رضی اللہ عنہ نٮ۪بر نیٖرِتھ، یُس أمِس پننِس بٲے سُنٛد امانت اوس، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سُنٛد۔ ییٚلہِ أمِس وُچھُن زِرہ لٲگِتھ، تلوار دستِ پاکس منٛز، دستار گٔنڈِتھ، امامس پیٚیہِ نظر أمِس کُن تہٕ چشمو کِنۍ ووٚتھُس اوش، دوٚپنس، بیٹے، تجھے اجازت نہیں دے سکتا، کیونکہ تو میرے بھائی کا امانت ہے۔ بنایا کتنس میدان کربلاہس کُن ترٲوِتھ میانہِ گوٚبرا، ژٕ چھُکھ مےٚ امانت پننِس بٲے سُنٛد۔ امام حسین سُنٛد یہِ لختِ جگر، أمۍ کوٚڑ اکھ تعویٖذ، اللہ کوٚڑ مۄکُڑ۔ یہِ دوٚپنَس، بابا، یہِ چھُ میٲنۍ بابن تَمہِ ساتہٕ دیُتمُت مےٚ۔ دوٚپُن، ییٚلہِ ژےٚ پیٚتٕر آسی مُصیٖبتس منٛز، تَمہِ ساتہٕ ہٲوزٮ۪س یِہوٚے پرچی۔ اللہ۔ ییٚلہِ حسینن یہِ پرچی وٕچھ، اَتہِ پٮ۪ٹھ کیٛاہ وٕچھُن اللہ؟ بٲے اوس لیوٚکھمُت، دوٚپنَس، گوٚبرا، ییٚلہِ میون بوے مُصیٖبتس منٛز آسہِ، تَمہِ ساتہٕ نیٖرۍ زِ تٔمِس بٲیِس میٲنِس مدد کرنہِ۔ اللہ، اللہ۔ ییٚلہِ حسینن یہِ پرچی وٕچھ، اللہ، أمِس ووت چشمانِ مبارکو کِنۍ اوٚش۔ نالہٕ مَتہِ روٚٹُن حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ دوٚپنَس، بیٹے، اب کیا کروں؟ اب مجھے کوئی چارہ نہیں ہے۔ رخصت کران حضرت امام حسین مٲدانِ کربلاہس کُن پننِس أمِس بابتھٕرس۔ اللہ، اے میانیو جوانو، کُس کرِ پننِس أمِس نیٚچوِس رخصت؟ أمِس چھِ پتہ، یِیہِ نہٕ اورٕ واپس کینٛہہ۔ أمِس چھِ پتہ، أمِس یِن تیٖر اورٕ، أمِس لگن تلوارِ ہٕنٛدۍ زخم۔ یِم ہا چھِ فاقہٕ، یِم ہا چھِ بۄچھِ ۂتۍ، یِم ہا چھِ تریشہِ ۂتۍ، یِم ہا چھِ کمزور گٔمٕتۍ۔ اللہ، اما کیٛاہ دلیل گٔے؟ ولا میانہِ جوانا، کر کربلُک مٲدان یاد۔ ژٕ پرکھ نا وُنہِ نمازِ فجر، ژٕ پرکھ نا وُنہِ نمازِ ظہر، ژٕ پرکھ نا وُنہِ نمازِ عصر۔ یہِ چھا کربلا بوزنُے یوت میانہِ جوانا؟ عمل چھنا کرٕنۍ اتھ پٮ۪ٹھ؟ ہتا حسینن پنُن گرٕ کوٚر فدا امہِ دین باپتھ میانہِ جوانا۔ ژےٚ نا چھُے نہٕ گرٕ فدا کرُن، ژےٚ نا چھُے نہٕ اولاد قربان کرٕنۍ، ژےٚ ووٚننَے صرف پانٛژن وقتن نمازن کیٛاہ کرٕنۍ؟ رٲچھ کرٕنۍ۔ حضرت زینب نیران أنٛدرٕ نٮ۪بر۔ أمۍ ییٚلہِ وُچھ پنُن یہِ لختہٕ جگر اتہِ تیار۔ حضرت شہرا بانون وُچھ رضی اللہ عنہن۔ حسینن کوٚر رخصت۔ حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کارزارس کُن ییٚلہِ نیران، لڑان لڑان ییٚلہِ شہید گژھان حضرت قاسم رضی اللہ عنہ، حسین پٮ۪وان پتھر۔ اے میانہِ خدایہ، صبر کر عطا، میانہِ ربا صبر کر عطا۔ حسین ونان یِمن، ادا تۄہہِ یاون وول بُلٲوِتھ، یِم ہا گٔے تُہنٛدِ خط، کیٛاہ روو، کیٛاہ بنیوو؟ بہٕ چھُسو نواسہٕ جناب محمد رسول اللہ۔ تۄہہِ نماز پٔروٕ، تۄہہِ کلمہٕ چھِو پٔرمٕتۍ، تۄہہِ کلمہٕ لا الہ الا اللہ چھُو پوٚرمُت، اما تۄہہِ کِتھ پٲٹھۍ کٔروٕ یہِ وعدٕ وفٲیی، یہِ بے وفٲیی کِتھ پٲٹھۍ کٔروٕ مےٚ سۭتۍ؟ اما مےٚ کِتھ پٲٹھۍ دیُتوٕ تۄہہِ دھوکہٕ؟ تۄہہِ یے بُلٲیِتھ اوٚنوُس، تۄہہِ یے یوٚت اوٚنوُس۔ اللہ، اللہ، اے میانیو جوانو تہٕ میانیو عزیزو، ییٚلہِ قاسم رضی اللہ عنہ شہیٖد گوٚو، اَمہِ پتہٕ اوٚنُن خٲمس کُن۔ پردہ نشیٖن خاتوٗن درٛایہِ رضی اللہ عنہ۔ یِم درٛایہِ نٮ۪بر، یِمو وُچھ قاسم رضی اللہ عنہ گوٚمُت کیٛاہ۔ کرٛٮ۪کھ دِژٕکھ، خواب آیہِ۔ یہ کیا مصیبت ہے؟ یہِ کُس ظلم؟ یہِ کُس مصیبت؟ یِمن کیٛاہ گوٚو؟ یِم چھِنا نماز پرن وٲلۍ؟ یِمو کیٛازِ بنٲے أسۍ قٲدۍ؟ یِمو کیٛازِ بنٲے أسۍ بنٛدی؟ یِمو کیٛازِ کٔر تریش اَسہِ بنٛد؟ اَسہِ کیٛاہ چھُ کھیوٚمُت یِمن؟ اَسہِ کۄس لڑٲے یِمن سۭتۍ؟ اللہ، اللہ، مگر اورٕ چھُنہٕ بوزنہٕ خٲطرٕ کانٛہہ۔ کیٛازِ اورٕ چھُنا دُنیا گوٚمُت غٲلب؟ اورٕ چھَنا دُنیا دٲری گٔمٕژ غٲلب؟ رب فرماوان، تِم لُکھ یِمو دوٚپ، شاید چھُنہٕ اَسہِ ییٚمہِ دُنیا نیرُن۔ إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا۔ رب دپان، تِم لُکھ یِمو دوٚپ، شاید چھُنہٕ اَسہِ نیرُن ییٚمہِ دُنیا کینٛہہ، شاید چھُ سانہِ خٲطرٕ دُنیاہٕے بہتر۔ یِمن بیٖٹھ یہِ دُنیاہٕچ دولت کمن، یِمن آو نہٕ اَتھے، ہتا ییٚمِس وٕچھِتھ نبی سُنٛد لول چھُ ژلان۔ أسۍ کرہو نا سُہ تاجدار سُنٛد نواسہٕ کیٛاہ شہیٖد۔ یِمن ما آو بوزُن؟ ییٚلہِ شیطان نفس چھُ گژھان غٲلب، اَتہِ چھُنہٕ پتہٕ باسٲنی، یہِ چھُس بہٕ کیٛاہ کران؟ گۄناہ کران۔ نفس چھُنا غٲلب گژھان۔ جوانن منٛز تہِ، بزرگن منٛز تہِ، ماجن منٛز، بیٚنٮ۪ن منٛز، ییٚمِس تہِ یہِ نفس غٲلب چھُ، أمِس چھُنہٕ پتہٕ یہِ گۄناہ باسان۔ کیٛازِ؟ أمِس چھُ نفس اَمہِ ساتہٕ۔ یی گوٚو یزیدی لشکرس۔ یِمن گوٚو غٲلب کُس؟ نفس۔ یِمن روٗد نہٕ بُتھِ یادٕے، بُتھِ ما چھُ نواسہٕ جناب محمد۔ یِمن روٗد نہٕ اَمیُک خیال۔ اَکہِ اَکہِ گٔے سٲری شہیٖد۔ اَتہِ درٛاے حضرت سکینہ رضی اللہ عنہا۔ چھِنہ وۄنۍ پتھر أنٛدرٕ گٔے خیمس منٛز۔ أنٛدرٕ آیہِ سکینہ، یہِ گٔے دوان دوران حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت عباس، عبداللہ بن عباس رضی اللہ، عبداللہ سُنٛد نیٚچُو، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ۔ دپان، یہِ گٔے سکینہ أمِس نِش، حضرت امام حسین سٕنٛز لختِ جگر۔ دوٚپنَس، اے عباس، اے بابہٕ، تریش لٔج مےٚ۔ گٔژھ کیٛاہ؟ لۄکٕٹ بچی، کوتاہ برداشت گژھِ؟ گرمی چھِ۔ کربلُک چھُ مٲدان، سیٚکہِ مٲدان، کوتاہ برداشت گژھِ؟ یہِ آیہِ أمِس، دوٚپنَس، بابا، پانی، پیاس لگ گئی۔ عباس رضی اللہ عنہ اوس وۄتھ چشمانہِ مبارکو کِنۍ کیٛاہ؟ اوٚش۔ ییٚلہِ بچہِ منٛگان چھُ کانٛہہ چیٖز، آپ کو بھی اگر اپنا بچہ مانگے گا کوئی چیز، بتا کیا ہوتا ہے؟ اگر بچہِ منٛگہِ، ہُمِس دَپٮ۪س، بابا، مےٚ گوٚژھ چاکلیٹ۔ یہِ ہیٚیہِ کٲنٛسہِ وۄزُم، مگر أمِس دِیہِ، کیٛازِ بچے سے محبت ہوتی ہے۔ سکینہ آیہِ رضی اللہ عنہا، دوٚپنَس، بابا، تریش لٔجِم، مےٚ گٔژھ تریش۔ اوٚتام چھِ اَکہِ اَکہِ گٔمٕتۍ سٲری شہیٖد۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ گوٚو حضرت امام حسینَس نِش۔ دوٚپنَس، حسین، سکینہ چھِ منٛگان تریش، مےٚ دِ اجازت، بہٕ نیرٕ کربلہٕ کِس مٲدانَس کُن، بہٕ اَنہٕ تریش۔ دوٚپنَس، اے عباس، ژٕ چھَم ٲخری سہارا۔ اگر ژٕ تہِ گِریوکھ، یہِ علم کُس تُلہِ مےٚ؟ یہِ قٲفلہٕ کُس پکناوِ مےٚ؟ حضرت عباس رضی اللہ عنہ ووٚتھُس، دوٚپنَس، اے حسین، مےٚ دِ اجازت، بہٕ اَنہٕ تریش۔ مےٚ چھُنہٕ برداشت گژھان۔ یِم معصوم بچہٕ مرنا تریشہِ دادِ؟ اما یِمن چھِ لڑٲے اَسہِ سۭتۍ، یِمن معصومن کیٛاہ کوٚر؟ یِمو بچو کیٛاہ کوٚر؟ یِمو بچو کیٛاہ کوٚر؟ حسینن دیُت اجازت، دوٚپنَس، جا کے پانی لے آؤ۔ ییٚلہِ أنٛدرٕ نٮ۪بر درٛاو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہِ گوٚو میدانِ کربلا منٛز، سیٚدٕ ڈائریکٹ گوٚو نہرِ فراتس نِش۔ تواریٖخن منٛز چھُ آمُت، أمۍ دِژ پننِس گُرِس تریش۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ ییٚلہِ نہرِ فراتس نِش گوٚو، أمۍ دوٚپ گُرِس، دوٚپنَس، ژٕ چےٚ تریش۔ دپان، گُرۍ پھیُر پنُن روے ہوکُن، أمۍ تہِ چیٚیہِ نہٕ تریش۔ کیٛازِ؟ أمۍ دوٚپ، أنٛدرٕ چھِ اہلِ بیت اطہار۔ کیٛاہ؟ نبی سٕنٛدۍ غلام چھِ فاقے، بہٕ چمہٕ تریش؟ سکینہ چھِ تریشہِ دادِ ژھٹ ژھٹ کران، بہٕ چمہٕ تریش؟ دپان، أمۍ تہِ چیٚیہِ نہٕ نہرِ فراتس منٛز یہِ تریشہِ دام کینٛہہ۔ وۄنۍ چیٚیہِ ہا پانہٕ عباس، مگر أمۍ تہِ چیٚیہِ نہٕ پانہٕ توٚتام۔ دوٚپُن، یوٚتام نہٕ واتناوٕ حضرت سکینہس تریش۔ بٔرٕن تریش، رٔٹٕن، نہرِ فرات منٛز مشکہِ بٔرٕن۔ یزیدی لشکرن کوٚر اعلان، دوٚپُن، اگر یہِ تریش خۭمس منٛز وٲژ، تیٚلہِ بچو نہٕ أسۍ کینٛہہ، اسہِ منٛز روزِ نہٕ زِندٕ کانٛہہ۔ دوان گٔژھِو، دوران گٔژھِو، یِکوَٹہٕ کٔرِو حملہٕ حضرت عباسس رضی اللہ تعالیٰ عنہس۔ فرمان، ییٚلہِ اورٕ واپس چھُ وۄنۍ نیران، یزیدی لشکر آو، أمۍ کوٚر یِکوَٹہٕ گیراو حضرت عباس رضی اللہ عنہس۔ عباسن تُج تلوار، کٕہٕنۍ چھُنہٕ ہٮ۪کان عباسس پوٗشِتھ۔ اما یِم آے اکی لٹہِ، اِکوَٹہٕ کوٚرُکھ حملہٕ۔ أکۍ یزیدی لشکر منٛز گوٚو اکھ شخصا، أمۍ کوٚر تلوارِ ہُنٛد وار، یہِ لویُن أمِس أتھۍ بازویہِ مبارکس، ییٚمہِ سۭتۍ یہِ تلوار اوس چلاوان۔ عباس چھُ وُچھان، علم چھِ وٕنہِ کھڑہٕے۔ یا ہم بیٚیِس بازویہِ مبارکس یہِ دباو، علم پیٚیہِ کیٛاہ؟ عباس رضی اللہ عنہ، أمۍ أنۍ یہِ تریشہِ مشک، یہِ بٔرٕن دندانہِ مبارکن منٛز۔ دوٚپُن، مجھے سکینہ کو پانی دینا ہے، میں نے سکینہ سے وعدہ کیا ہے۔ پکارے عباس، اے سکینہ، میں پانی لاؤں گا، خوب پینا۔ پکارے عباس، اے سکینہ، میں پانی لاؤں گا، خوب پینا۔ کٹے ہیں بازو، چھدا ہے سینہ، ابھی میرا سر کٹا نہیں ہے۔ حسین جیسا شہید اعظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے۔ چھری کے نیچے گلا ہے لیکن کسی سے کوئی گلا نہیں ہے۔ اور دودھ جب سر پہ تیغ تولے، حسین سجدے میں گر کے بولے۔ اور جب سر پہ تیغ تولے، حسین سجدے میں گر کے بولے، مدینے والو، مدینے والو، گواہ رہنا، نماز میری قضا نہیں ہے۔ مدینے والو، مدینے والو، مدینے والو، گواہ رہنا، نماز میری قضا نہیں ہے۔ حسین جیسا شہید اعظم جہاں میں کوئی، حسین جیسا شہید اعظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے۔ غریب امت کی بے بسی پر، غریب امت کی بے کسی پر حسین کا سر کٹا ہے، لیکن یزید جیسے شقی کے آگے، یزید جیسے شقی کے آگے حسین کا سر جھکا نہیں ہے، حسین کا سر جھکا نہیں ہے۔ حسین جیسا شہید اعظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے۔ چھری کے نیچے گلا ہے، کسی سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ عباس رضی اللہ عنہ لڑان لڑان شہید گژھِ۔ کرٛیٚکھ ژٔجِس نیٖرِتھ، دوٚپنَس، حسین، میری بیٹی سے معافی مانگنا، کہنا کہ عباس تیرے لیے پانی نہ لا سکا۔ حسین رضی اللہ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ عنہ شہید گٔے۔ اب ٹوٹ گیا تھا۔ اب میدان کربلا میں آئے اور عباس رضی اللہ عنہ کے جسم کے جو ٹکڑے تھے، وہ جمع کر رہے ہیں۔ چھُنہٕ یارن پانے کرُن جمع ٹُکرٕ، پتہٕ انُن خٕیمس منٛز، پتہٕ انُن نزدیٖک، پتہٕ صبر، پتہٕ جرأت۔ مۄکلیو عباس رضی اللہ عنہ، اورٕ واپس گو پہرا۔ اَتہِ وُچھُن پنُن 18 وُہُر مہراز۔ بچوں سے کس کس کو محبت ہے؟ چھُنا سارنٕے؟ حسینس تہِ اوس پننٮ۪ن اولادن سۭتۍ کیٛاہ محبت۔ اندر ییٚلہِ ژاو، اَتہِ وُچھُن 18 وُہُر نیٚچُو حضرت علی اکبر پانس گنٛڈان کیٛاہ؟ سفر سامان۔ گوٚبرا کوٚت؟ دوٚپنس، بابا، مجھے اجازت دے دو۔ 18 وُہُر جوان حضرت علی اکبر فرماوان، ییٚمۍ سُنٛد روے اوس رلان جناب محمد۔ وۄنۍ کِژھ شکل؟ وۄنۍ کیُتھ حسن؟ حسینس چھِ پتہ، یہِ نیرِ یورٕ، اتی نہٕ جنتہٕ منٛز دُنبہٕ کڑنہٕ۔ عباس، حضرت ابراہیم علیٰ نبی علیہ السلام آو جنتہٕ منٛز دُنبہٕ کڑنہٕ تہٕ اسماعیل سٕنٛدِ بدلہٕ آو ذبح کرنہٕ۔ مگر ییٚتہِ چھَنہٕ سۄ کنڈیشن۔ ییٚتہِ چھُ نیران حضرت حسین سُنٛد لخت جگر۔ دوٚپنس، گوٚبرا، ٹھیٖک، گژھ اندر ہیٚہ پننہِ ماجہِ رۄخصت، حضرت شہر بانو رضی اللہ عنہا۔ اندر ژاو حضرت علی اکبر۔ خیمہٕ چھِنہٕ، ژاو بیٚیِس خیمس منٛز، یتھ منٛز یِم پردہ نشین خواتین آسہٕ۔ رۄخصت ہیوٚتُن ماجہِ، موج ؤژھ تھوٚد، بوسہٕ دیُتُن پننِس بچس۔ نالہٕ مٔتۍ روٚٹُن حضرت علی اکبر۔ دوٚپنس، گوٚبرا، کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ دوٚپنس، ماں، بابا کو اب میری ضرورت ہے، مجھے اجازت دے دو۔ درٛاو میدانِ کربلس کُن، درٛاو میدانِ کارزارس کُن حضرت علی اکبر، مگر اَتہِ چھِ پۄپھ حضرت زینب رضی اللہ عنہا۔ دوٚپنس، گوٚبرا، درٛاکھا؟ اہن مٲنۍ پۄپھِ، بہٕ درٛاس، مےٚ دِ اجازت۔ ژٕ وُچھ منظر کیٛاہ آسہِ، منظر کیٛاہ آسہِ۔ اس کو امیجن کرو آپ۔ تُہۍ أنِو میدانِ کربلُک سُہ واقعہ پننٮ۪ن چشمن برونٛٹھ کنہِ، ییٚمہِ ساتن علی اکبرن آسہِ اجازت ہیوٚتمُت پننِس مٲلِس، امہِ خٲطرٕ کہِ مےٚ دِ اجازت شہادتُک۔ ییٚلہِ أنٛدرٕ اَتہِ رۄخصت ہٮ۪تھ درٛاو، اَتہِ چھِ ودان، ودان چھِ سٲری۔ گُرِس کھوٚت حضرت علی اکبر، یہِ چھُنہٕ پکنُک وۄنۍ ہٮ۪وان ناو، گُر چھُنہٕ پکٲنی۔ علی اکبرس پے نظر، اما دلیل کیٛاہ؟ بۄن کُن ترٲوٕن نظر، اَتہِ وُچھٕن سکینہ رضی اللہ عنہا اتھ گُرِس پاین کٔرِتھ تھپھ۔ دوٚپنس، میرے بھائی، ژٕ مہ گژھ وۄنۍ کینٛہہ۔ بہٕ کٔمِس سۭتۍ گِنٛدٕ؟ مےٚ کُس نی مدینہ؟ مےٚ کُس واتناوِ در مدینہ منورہ؟ مےٚ ترٛاو ییٚتی۔ فرماوان علی اکبرس ووٚتھ اوٚش۔ یِمن ووٚتھ سارنٕے اوٚش۔ چھِ ودان۔ حسین رضی اللہ عنہُن روٚٹ نالہٕ مٔتۍ علی اکبر۔ دوٚپنس، گوٚبرا، وۄنۍ درٛاکھ، مگر واپس ییٖزِ نہٕ، واپس ییٖزِ نہٕ کینٛہہ۔ اجازت دیُتنس، یہِ گوٚو میدانِ کربلس کُن۔ ییٚلہِ میدانِ کارزارس کُن گوٚو، اتہِ چھُ علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لڑان۔ یہِ چھُ لڑان، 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 لڑان۔ أمِس لٔج تریش۔ أمۍ واتنٲوۍ واریاہ واصلِ جہنم۔ اتہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ ہٮ۪کان پوٗشِتھ علی اکبرس۔ یہِ آو اورٕ واپس۔ بیٚیہِ آو دروازس پٮ۪ٹھ مٲلۍ سٕنٛدِس حضرت امام۔ دوٚپنس، گوٚبرا، مےٚ دپے نا واپس ییٖزِ نہٕ؟ دوٚپنس، بابا، پانی نے مجھے ستایا ہے۔ بھوک لگ گئی، کینٛژھا گوٚژھ۔ بابہٕ ووٚتھُس حضرت امام حسین، دوٚپنس، بیٹے، مےٚ چھِ لۄکٹہِ ترٲومٕژ رسول کریٖمن دہانہِ مبارکس منٛز زبانہِ مبارک۔ تلہ ژٕ مُژراو پنُن دہان، بہٕ ترٛاوے سۄے زبان اتھ دہانس منٛز۔ امام حسینن تُج پنٕنۍ زبانہِ مبارک، یہِ ترٲوٕن امام حسین علی اکبر سٕنٛدِس دہانس منٛز۔ علی اکبر فرماوان، دپان، ابھی تک بابا پیاس تھی، لیکن اب ساری پیاس بجھ گئی ہے۔ یہ وہ نواسہ تھا۔ یم چھِ تِم غلام نبی تاجدارن ہٕنٛدۍ، یمن ہُنٛد دب لگُن تہِ برداشت اوس نہٕ کران رسول کائنات۔ یِمن لرِ اوس بیہناوان خطبہٕ دِنہٕ وِزِ جناب نبی تاجدار۔ وعظ پران تہٕ امام حسین چھُ اورٕ یِوان، ممبر پٮ۪ٹھ چھُ بۄن وسان تاجدار، دپان، "میٲنِس حسینس گوٚژھ نہٕ کیٛاہ لگُن۔" یِہوٚے حسین چھُ میدانِ کربلاہس منٛز ربس منٛگان، "خدایا صبر، میانہِ ربا صبر۔" تِمو یزیدیو کیٛاہ تھوٚو پرٕ؟ ترٛٮ۪ن دۄہن آیہِ مسجد نبویس منٛز نمازٕے نہٕ پرنہٕ، ترٛٮ۪ن دۄہن کِہیٖنۍ پٔرٕکھ۔ گُپن آیہِ گنٛڈنہٕ، چاروٲے گنٛڈنہٕ یزیدن۔ أمۍ سٕے وَنکھا ژٕ رحمتہ اللہ علیہ؟ بے حیٲیی کرنٲوٕن مدیٖنہٕ چٮ۪ن خواتیٖنن سۭتۍ، کرنووُن غلط۔ یہ ذلیل تھا، بدبخت اوس، شرٲبۍ اوس، ڈاکو اوس۔ یہِ ٲس نہٕ اقتدارٕچ لڑٲے، یہِ ٲس دینِ اسلامٕچ لڑٲے۔ اگر نہٕ امام تمہِ ساتہٕ میدانِ کربلاہس منٛز پننٮ۪ن اولادن قربان کرِ ہے، خبر سانٮ۪ن مسجدن ہٕنٛدۍ امام ما آسہٕ ہن شرٲبۍ، ڈاکو، بے حیا، بد کردار۔ آؤ حسین کا پیغام سننے والو، سنو۔ حسینی اگر بننا ہے تو بے حیائی کو ترک کرو، شراب کو ترک کرو، بد کرداری کو ترک کرو۔ اوکن مگسی، دپ بہٕ چھُس حسینی۔ حسینن دیُت امی خٲطرٕ پنُن جان، حسینن دیُت امی خٲطرٕ پنُن لخت جگر۔ کوتاہ کرٕ بہٕ بیان کربلہُک بیان؟ یہِ چھُ مختصر بیان، شارٹ بیان، تۄہہِ برونٛٹھ کَنہِ۔ لیکن کربلا جب پڑھو گے، جب سنو گے، خدا کی قسم، ژےٚ روزی نہٕ بتس مٲل، ژےٚ روزی نہٕ کھٮ۪نس مٲل، ژےٚ روزی نہٕ چٮ۪نس مٲل، مگر اگر ژٕ پرکھ کربلا کیٛاہ اوس۔ اسلام زندہ ہوتا ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔ چھِ اصلی کٲم أمۍ سٕنٛز۔ اس لیے حسینی بنیو، حسینس سۭتۍ کٔرِو محبت۔ صوت الاولیاء چھُ یِہوٚے پیغام دِوان تۄہہِ تہٕ مےٚ۔ أسۍ چھِ یِہوٚے تۄہہِ دعوت دِوان، تُہۍ کٔرِو پننٮ۪ن بچن سۭتۍ، دِیِو تِمن اولیاءن ہُنٛد محبت، اہل بیتن ہُنٛد محبت۔ توے چھُ صوت الاولیاء تۄہہِ تام۔